De brune Schimmel. Wiehnachtenavend, denn gaht wi na baven. Denn pingelt de Klocken, denn danzt de Poppen, denn piept de Müüs in Grootvadder sien Hüüs. Wo männichmal hett uns Vadder düt lütt Riemels herbeedt, so even vör Wiehnachten, avends in de Schummerie, wenn wi all bi em op de Bank sitten deen, alle Mann üm em rüm. Ik, as de Lüttste, bi em op de Kneen. O Vadder, noch mal! Wiehnachtenavend, denn gaht wi na baven. Wat kunn uns Vadder dit lütt Riemel schöön opseggen. Allens buten Kopps. Fein, dach ik jedes Mal. As ik naher en beten grötter worr un ok en beten klöker, do dach ik, och, dat höört sik jo all ganz schöön an, aver Tüünkraam is dat jo doch. Wi gaht jo gor nich na baven. Un baven, dor wahnt jo ok gor keener. Dor is bloots unse ole Böhn. Un Grootvadder, Grootvadder hett gor keen Hüüs un keen Müüs. Tüünkraam all. Vadder sull sik man wat anners utdenken. Aver denn wöör ik immer noch en beten grötter un güng na See un güng rut in't Leven. Un kreeg Heimweh. Nee, nich na Huus, na de Kinnertiet, na de Schummerstünn so even vör Wiehnachten. Un ik denk wedder an Vadders lütte Riemels: Wiehnachtenavend, denn gaht wi na baven. Un denn op eenmal wüss ik, wat dat heten schull. Ik wuss, wat dat to bedüden harr. Dor gaht wi nich na baven, wi nich. Unse Gedanken, de gaht na baven. Un se gaht ok wedder torüch. Wiet torüch. Bit in unse Kinnertiet. Un denn höört un seht wi allens wedder, wat wi in de Kinnertiet so alls höört un sehn hebben. Un denn pingelt de Klocken un denn tanzt de Poppen. Un dat schall dat heten, ganz genau. Wiehnachten sünd wi all wedder ganz, ganz lütt. Un wenn dat man ok bloots för en lütte Ogenblick is, all tohoop. Jedes Johr. Un ik glööv, an'n meisten un an'n besten de, de dat in de Kinnertiet man ganz lütt un ganz eenfach hatt hett. Wenn 't meist gries un düüster is, de ganze Harvst un de ganze Winter gries un düüster, denn brennt un schient de lütte Dannboom to Wiehnachten doch noch veel heller. Ok wenn he man krumm un lütt un scheef is un hett man bloots en lütte Licht. Wenn 't anners to Huus bald gor nix mehr geven deit, keen Speelkraam, keen Koken, keen Tüüg, denn freut een sik to Wiehnachten noch teihnmal so dull över jede lütte Stück. As ik lütt weer, wi weren mit veer Jungs un een Deern in't Huus, dor kregen wi jedes Johr to Wiehnachten en Fatt mit Nööt un Appeln un denn immer noch en lütt Stück bavenop. En Griffelkasten oder en Mütz oder en Poor Strümp oder wat wi jüst so bruken kunnen. Un denn harrn wi lange Johren hendör noch immer een Stück, dat ging von een op'n annern. Dat weer en groot, fein holten Peerd. Dat harr uns Jan mal to Wiehnachten kregen, as Schimmel, fein in de Wichs un mit en richtigen Steert ut Hoor. Dat stunn op en Brett mit Rööd. 3 Weken harr uns Jan em toreden, eerst in't Huus un denn vör de Döör un denn den Diek hendaal. Dor weer dat denn so wiet. Ohren af, Rööd af, Steert utreten, weg mit den Schimmel, op den Schuurböhn rop mit em. De Schuurböhn, dat weer bi uns so'n Oort Rumpelkamer. Dat anner Johr to Wiehnachten, dor kreeg uns Hein en Peerd. Meist so'n as Jan hatt harr, aver swatt, gneterswatt. Ohne Ohren un en Steert, de weer ut Tüüg. Jan överhaal em mal glieks, bekeek sik em von alle Sieden, aver seggen dee he nix. Keem he ok nich to. Hein, he weer för dull an't Rieden. 4 Weken Galopp, dor harr he denn ok wedder so wiet. Snuut opklöövt, Been af, Steert utreten. Weg mit de Swatten, op de Schuurböhn rop mit em. Dat anner Johr kreeg Jakob en Peerd. Meist so'n as Hein hatt harr, bloots bruun, ganz bruun. Un de harr en tohoopbunnen Snuut un harr en anlascht Been un he harr en Steert ut en Stück Ledder. Jan un Hein, de keken sik an, seen aver nix. Jakob weer ok al för dull an't Jagen, ümmer von een Eck in de anner, über Stock und über Steine, aber brich dir nicht die Beine. Dat dee he ok nich, de ole Voss, aver he brook sik den Hals. 5 Weken na Wiehnachten, Jakob harr woll so gau üm Eck wullt mit em, Kopp af. Un de Voss, de wull denn noch ohne Kopp de Diek hendaal. Hein wull em noch fastholen, Steert utreten. Na, denn weer dat jo wedder mal Fieravend. Weg mit den Voss, hooch mit em op'n Schuurböhn. Dat anner Johr seggt Jan to mi: Ik weet, wat du to Wiehnachten kriegen deist. Na, wat denn? Du kriggst en Peerd. Nee, dat glööv ik nich. Wüllt wi wedden? Jo, wi wüllt wedden. Neem üm? Och, üm en Appel. Goot, Hand her. Mudder müss dörhauen. Mudder knipper mit de Ogen un Jan verspeel sien Wett. Ik kreeg to Wiehnachten keen Peerd, ik kreeg en Poor feine Fuusthandschoh ut Schaapswull, de harr Mudder sülven spunnen un knütt. Un Jan, he muss mi sien besten Appel geven. Un he weer böös in de Brass un schimpt op de Wiehnachtsmann, wat he nich mal so'n olen Peerdekopp wedder ansetten kunn. Aver dat kunn de Wiehnachtsmann doch. Dat duur bloots en beten länger. Dat anner Johr to Wiehnachten, dor kreeg ik en Schimmel. En sneewitten Schimmel. Harr bloots en poor grote Nagels in'n Hals un harr en anstückt Been un he harr en Steert ut en Stück Tau. Manila-Tauwark von Vadder sien Fischerever. Oh, wat heff ik mi bloots freut to den Schimmel. Glieks mit em de Tofohrt rop, Zuckeldraff, hü, hü, hopp. Örnlich mit de Hacken ünner de Buuk. Un denn kiek ik so an mi daal un heff de ganzen Kneen vull Farv. Un ik stieg wedder af un mien Büx, de is witt un mien halve Schimmel is bruun. Un mien dree grote Bröder, de lacht mi ut vulle Kehl wat ut. Un Mudder keek sik dat Peerd an un seggt to Vadder: Dor hett de Wiehnachtsmann jo woll nich richtig Ööl ankregen un keen Sikkativ. Un Vadder grient un seggt: Jo, de Wiehnachtsmann, de harr woll nich recht wat mehr. Un in de Winter, dor will de Kraam jo ok nich so richtig drögen. Aver 8 Daag naher, dor wöör mien bunte Schimmel doch dröög. Un dat Rieden kunn wedder losgahn. Un ik heff dor noch en halve Johr op rumreden, nich twei to kriegen. Aver toletzt harr ik em doch so wiet. Twee Been af un dat Genick ümdreiht. Bloots de Steert, dor kunn ik nix an maken. De Steert, de harr unse Vadder dor so fast inspleest, dor kunnst en ganzen Buernhoff an opbummeln. Un dat kannst du hüüt ümmer noch. De ole Schimmel, de steiht noch ümmer jüst bi uns baven op de Schuurböhn. Mit en Steert ut en Stück Tau un mit annerthalf Been un ohne Kopp un ohne Hals, un is dat beste Peerd, wat ik mi denken kann. So even vör Wiehnachten, denn sünd mien Gedanken jümmer wedder bi em. Un Wiehnachtenavend, denn gaht se na baven, denn pingelt de Klocken, denn danzt de Poppen, denn piept de Müüs in Grootvadder sien Hüüs.